Enu akwetu, shikenu mwani kuloñeshelu yetu ya netu anyana anyanya ifuku dinu dalelu. Ifuku dinu dalelu tunakeñi kuhosha shikola, nomu twatela kudihembela kushikola. Nochu muneluki tunakwenzununa shikola mulungu wunakwinza. Twatela ñahi kudihemba kushikola? Yayivulu hambidi yetu. Ijina dami yami Frida Mbalama kunu ku Chitokoloki, ni mabwambu jami kunu ku Chitokoloki. Tentamenu mwani. Enu akwetu, shikenu mwani kuloñeshelu yetu ifuku dinu dalelu. Nochu muneluki enu akwetu, shikola yinakutachika mulungu wunakwinza. Dichi enu yitoñojoka yenu, twatela kudihemba ñahi kushikola? Eña, shikola yekala yayiwahi, atukwashaña kututañisha na kutulweja mutwatela kuhandila. Dichi neyi mukumona kwami, twatela kwovwahila antañishi jetu. Mwejima mwakutulwejawu, twatela kuyilemesha. Nanochu tuneli etu tudi atukwashaña kuyuma yayivulu neyi tudi kuna kushikola. Cheñi nawa ochu tukwenzununa shikola, twatela kwikala akwakutiyishisha yuma yejima akututañisha kudi antañishi jetu. Twatela kusha kumuchima na kulondela yuma yinakututañishawu. Muloña yuma yinakutukwashawu, yikatukwasha kumbidi na kusakula yuma yatelela, ni mpinji yakusakula mudimu watelela. Cheñi nawa hitwatela kukisa mpinji kushikola na yuma yakuhemaku. Hitwatela kukisa mpinji na kuhema yuma yamukunkulayiku. Idi neyi kunenta mapumba neyi ntañishi nafumi mwakutañila, anyana amakwawu akeñi kushamana na yuma yatañishañayi ticha chela neyi nafumi muku. Dichi twatela kunenta mapumba neyi ntañishi yetu nafumi mushikolaku. Muloña mapumba aluwañeshaña akwetu kushikola na kubula kusha kashinshi kuyuma yinakutañishawu. Cheñi nawa amakwawu akeña kwiya yuma yikwawu kushikola yakufwana na jipenso, jipeni na nyikanda yawakwawu. Dichi yilwilu yatela kumwekala mukachi ketuku, twatela kuyileka. Enu akwetu mabwambu, lekenu yuma yamuchidi muloña yaneñeshaña akwetu. Ni anvwali jawu nawa ayilandilaña yuma iyi aneñaña. Ni Nzambi nawa hakwila yuma yamuchidi watiyaña kuwaha wanyi, chamukataña kumuchima windi. Chuma chikwawu nawa kushikola kwekala ndombu, dichi etu twatela kukaana yuma yina yikutuletesha etu tuli ndombu nawakwetu. Neyi anamwekani ndombu hakachi ketu, twatela kuyimanisha chachiwahi na kubula kuleta ndombu. Muloña ndombu yanentaña kudambula hakachi kawantu adikeña. Ni anvwali niwena atiyaña kutama nachu neyi anyanawu akuzuña. Dichi nawa anvwali adambulaña muloña wandombu yawanyana. Dichi enu akwetu, babalenu bayi tukwiteja ndombu kushikolaku. Yibuli kutwambula na mabwambu jetu. Chaka chinu tuhempenu yitoñojoka, twilenu mwakeñayi Nzambi. Tumutiyenu Nzambi woma kulonda tuheti maana aNzambi. Enu akwetu, netu muneluki akwetu amakwawu ekala na maana atama, akeña kufukejela akwawu. Neyi anamwekani kansañu kanyanya, akeña kukatowesha kulonda akwawu adiheli. Tukudihela kulonda akwawu atweshi kuzuña. Dichi yilwilu yamuchidi oyu twatela kuyitemuka neyi etu anyana anyanya. Muloña hiyilwilu yasweja kutama nankashi, yabalulaña nyichima yakwetu. Mpinji yikwawu neyi tunaluwañeshi, twatela kwiteja mona tunaluwañeshi. Ilaña neyi ntañishi natwinki kubabesha, twatela kwovwahila bayi kutukanaku. Muloña neyi tukumutuka yena, chidi neyi tunatuki anvwali jetu nawa. Nanochu neli, antañishi anvwali jetu kumujimba, twatela kuyilemesha chachenu. Muloña atudizisaña maana, twatela kwovwahila yuma yayiwahi yatulejaña bayi yatamaku. Anyana amakwawu asehaña ticha neyi nawa wunaluwañeshi hezu dimu neyi nawa wunakutañisha. Dichi neyi chekala yuma naluwi mukuhosha, hitwatela kumusehaku. Muloña neyi tukumuseha natweshi kuneña, natweshi kubula kututañisha kuneña nankashi. Dichi enu akwetu, tunayilembeleli twikalenu antu aluwa akakudizoza, nakumwekesha kalemesha kudi antañishi jetu ejima. Kushikola nawa kwekala kuditwambijikila jinsañu, dichi twatela kutiyisha chiwahi nakashinshi kulonda tuwani mwakudolola nawakwetu. Muloña neyi tukubula kutiyisha, tunatweshi kwila yuma yatama. Mpinji tukutiya walala wanoyu nsañu, yinatweshi kutuletesha nawa etu kwikala nakuneña. Nawa tunatweshi kwila yuma yatama henohu nsañu yinayi mwacheñi. Twikalenu ababala, twikalenu asoñama enu mabwambu jami. Dichi dinu enu akwetu, kweseka nezu daNzambi, twatela kwila ñahi kulonda twikali antu akalemesha nawantañishi jetu? Neyi tunahoshi mukanda waNzambi mu Yishimu chapter 9 verse 10, anasoneki nawu, Kumwakama Nzambi diyi ntachikilu ya maana ejima akumwakama Nzambi. Kulumbulula neyi tunakeñi neyi twikali na maana amawahi, chiña tusambili kumwiluka Nzambi. Muloña yena diyi watulwejaña mutwatela kuhandila nawakwetu. Dichi dinu Nzambi tukumwiluka ñahi etu anyana anyanya? Neyi chunahoshi mukanda waNzambi nawu, antu ejima anaputoli, anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Dichi muntu wudi wejima anamuwani namuloña kudi Nzambi, nakukeña wamwinu waNzambi kulonda amwiluki Nzambi. Chidi neyi chakutalilahu nshidi jina tunadiña nakutena, kuseha ma teachers neyi akututañisha, hela kufukejela akwetu neyi adi nakukala ni wujila, ni matuka, ni kutwamba, ni kunshimuna wunsahu wamakudi, ni kwiya nawa. Dichi yuma yejima iyi yamuneñeshaña Nzambi, neyi tukwila yuma iyi, chidi nakumwekesha nawu etu hitwamwiluka Nzambiku. Dichi yuma iyi yatama iyi, kuzuwa kwaNzambi kunamwekani kwiwulu. Nzambi nahili nawantu, nawanyana, nawakulumpi anakwila yuma yatama chochichi. Mukanda waNzambi nawu akayibabesha mwijiya dakesi. Ilaña Nzambi wasweja luwi, nakukeña anyana anyanya neyi etu kulonda tukayi mwiwulu. Hakwila tukayi mwiwulu, chiña tunasambili kwiluka Nzambi. Kumwiluka Nzambi kudimona eyi aweni neyi wudi nkanshidi. Neyi tunahoshi mukanda waNzambi nawu antu ejima adi akanshidi. Chitweyaña, chitwatukanaña, chinakumwekesha nawu tudi akanshidi. Dichi nshidi jetu jidi nakututwala mukaluña. Tunakeñi chamwinu. Dihafumini Nzambi hakutemesha mwanindi Mwanta Yesu, kulonda enzi nakutufwila kunshidi jetu jejima nakutwamwina. Chitukumukuhwelela netu watufwilila nshidi jetu, yena wukutwinka wumi wahaya nyaka, tukumwiluka Tata yindi. Mwanta Yesu nahoshi nindi, kwosi muntu wamwiluka Tata yindi, chiña yena hohu. Dihafumini hakufuma mwiwulu kulonda atulweji chekalayi Tata yindi. Natulweji dehi Tata yindi wenzala nakukeña, wakeña enu akwetu ejima, ni nami, ni antu ejima. Chaswejeli Nzambi kukeña mpata yamunu mwishina, waheni mwanindi wumu hohu kulonda muntu wukumukuhwelela aheti wumi wahaya nyaka, akabuli kunoña. Awa mazu anayi mukwila nawu Nzambi wasweja kukeña eyi nanami. Dichi hakufwila kumwekesha kukeña kwindi, watwinkeli mwanindi wumu hohu Yesu Kristu. Watukabilila nshidi jetu hakulusu, amweteli chakadi muloña, amutukili chakadi muloña. Kola eyi nanami akwanshidi. Antu atama amujahili chakadi muloña. Amujikili mwijamu, twatela kujikila nawu chinamukumiyi dehi. Ilaña hefuku damuchisatu wasañukili mukufwa. Eyi mukwetu, Mwanta Yesu wasañuka mukufwa nañovu jindi jejima. Kumwekesha nawu yena wukweti luwi, neyi wukumukuhwelela yena natweshi kukwamwina kunshidi jeyi, nawa wukwikala nawumi wahaya nyaka. Eyi kwosi ni muntu niwumu wakatwesha kukufumisha muchikasa chindiku, neyi wunamutambuli dehi Mwanta Yesu Kristu kwikala Chamwinu cheyi. Hakumukuhwelela Mwanta Yesu, yena diyi natweshi kukubalumuna kulonda wikali wamwiha nakumuhandila nawa ni kwilwilu yeyi kubalumuka muloña yena nakushakama mumuchima weyi, nakukulweja kutemuka kuyuma yatama. Chakubula Mwanta Yesu eyi mukwetu, wudi wumufu, hiwunatweshi kudamwina eyi awenuku. Wunakukeñeka mukakwinka wumi wawiha diyi Mwanta Yesu. Kankawindi hohu kwosi wacheñi. Dichi eyi mukwetu wunakutiyilila, wamukuhwelela dehi Mwanta Yesu tahindi kanda? Muloña etu mabwambu jenu kunu kuChitokoloki, twamukuhwelela dehi Mwanta Yesu diyi Chamwinu chetu. Nami nakuhosha, nakuhwelela nami Mwanta Yesu wamfwilili nshidi jami, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa. Kwosi chuma chacheñi chatweshi kuntwala mwiwulu chiña Mwanta Yesu hohu. Muloña yena diyi wakumishili mudimu wejima hakulusu, wahosheli nindi chinamani to. Kuya kuchechi, kulomba, hichinatweshi kwinka wamwinu. Chiña eyi wusambili kumukuhwelela Mwanta Yesu kulonda wamwinewi. Kukuhwelela Mwanta Yesu chinayi mudi, enu akwetu? Kukuhwelela Mwanta Yesu chidi neyi wunadimoni eyi aweni neyi kutwamba, kutukana, kukwata wujila. Iji nshidi jahela Nzambi. Dichi ijidi nakutwala kukaluña nakwambuka naNzambi haya nyaka yejima. Nkumininaku kukusha chikuhwelelu cheyi chejima nakutwala mudi Mwanta Yesu, nakushindamena hohu hadi yena nayidi wakufwilili nshidi jeyi. Chiwukwila mwenomu eyi akwamwina. Muloña Mwanta Yesu hinatweshi kutwambaku, muloña yena nahoshi nindi muntu wejima wukumukuhwelela wukwikala nawumi wahaya nyaka. Dichi eyi wamukuhwelela dehi Mwanta Yesu tahindi kanda? Yena wakufwilili nshidi jeyi, amujikili mwijamu, hefuku damuchisatu wasañukili mukufwa. Mukuhweleli lelu bayi wulabisha mpinjiku, wukukwamwina. Mukanda waKorinda wamuchiyedi chapter 6 verse 2 nawu, lelu difuku dawamwinu bayi ifuku dacheñiku. Enu akwetu, shindamenenu hohu hamudimu nazati Mwanta Yesu hakulusu. Wamanishili mudimu wejima, wahosheli nindi chinamani to. Kosi pastor, kosi mukulumpi wachipompelu, hela kosi mukwenu natweshi kukwamwina. Chiña Mwanta Yesu hohu Chamwinu chetu, diyi Nkuuli yetu. Mukuhweleli lelu akwamwini. Akwetu, tunasakilili hampinji twapompa nakuhosha yuma iyi. Kulomba kwetu netu, tweshi kumukuhwelela Mwanta Yesu ekali Chamwinu chetu kulonda wuzati yuma yayiwahi kushikola. Nadiñi nanami, ibwambu denu Frida Mbalama kunu kuChitokoloki. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Tunashalishi. Yesu wafwili ku Kalvari. Wasañukili wamwina jimbala. Natondi kukuhweleli wikali Chamwinu chami. Ni Mwanta wami. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Yesu wafwili ku Kalvari. Wasañukili wamwina jimbala. Natondi kukuhweleli wikali Chamwinu chami ni Mwanta wami. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Balumunami nikali wamwiha, kwashi kukulondela nikuhandili. Balumunami nikali wamwiha, kwashi ku Mwanta nikuhandili.